Na apa to, pa'piong apa lan to? Oh, na anu to. Barra'. Pa'piong barra'. Pa'piong barra'. Tappung. Tappung. Oh, tappung le. Piong apa disanga nene' ko? Piong roro. Oh, piong roro. Oh, na apa sanganna te? Kalussung. Kalussung, katupa'. Piong roro. Barra' ditappung na dibati nai piong. Dipasusi. Barra' ditappung le. Di bagi-bagi lah kau tahu ya. Di bagi-bagi lah kau tahu. Dikande sola nasang. Dikande. La inasu pa to? Oh, la inasu pa te. Pulu'. Pulu'. Apa kami pakasara tu. Awi garaga. Kami ri to. Male nai la ba'nan nai. Apa siarei tu? Kalosi, sambako. Tole. Iya, oh. Ta' bara mi olu ramba kulu. Biasa sianak male. Oh. Biasa. Kana muru abu kung kamu tu, apa siare kamu kamu? Ah. Na digaraga le. Iya, malah digaraga le. Daun ri ke didandan-dandan ni, makanya lo. Direken raka to. Iya, di sana. Iya. Ya to kalosinna sola bolunna sama le. Iya. Ianna kasera la bisa na tu kalosi kasera duka le lo'na bolu. Na pira dene' mi to la mi ben to? Ako mintu' nene' benki' rara buku. Tadi pasal ya. Na sangpulo ri mi garaga. Ah, ako na. Pira-pira mo kale? Narusa kalosi. Na to tuo pa disangai to'o ro. Oh, to tuo pa dio yung. Iyo, dipokada kumua ia sia to, ia sia to na. Oh, tania ri to mate yung te. Tania ri. Oh. To tuo si pokadanna. Ma'kiring. Oh, to ma'kiring le. Iya, pira kang pangala'i parokko? Ah, buda kale pa daw, dito alalu. Dauri. Oh, dauri ni pokada. Iyo, dau ia dipokada, buda. Sata-sata ido ki' pokadai supa nirangi le. Oh, iya. Iya. Nene' lo' lu Bebo', nene' dalu bali', nene' lo' lu boko'. Buda nene'. Buda nene'. Iyo la se ma'pangan. Ganna' mo panganmi? Ganna' mo, pira panganmi o to? Pira kalosi? Lima. Lima. Ana lima bolu. Lima bolu le. Oh. Pira-pira ka tu sambakona le? Yo. Na apa yung ko te? Kurin. Ia bo'bo' ka lan? Iya, nasi. Apa nih bisa dibuka? Oh. Apa na bisa to le? Oh, iyo. Ngapa ro kapang ngamor katau? Ini kan lama dah tuan. Ini dibuka te. Ane yung mo dolo tu anunna la. Yung mo dolo tu iko. Lo da ko pa tu iko ke bang ke baine. Oh. Pangan komi te mintu' kamu sola nasang nene'. Pangan komi te mintu' kamu sola nasang la. Silowa yo may maraw ke. Amrani ko kande sola nasang. Pangan komi mintu' sola nasang. Sola nasangko kita. Pebu'da-bu'da ki' bang, murok kada ana. Kalau ena dia kalau ada yang lupa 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 dengan tu emang bela ya. Atau to bela-bela la mi kua tu aku mako la mi panon ne tena. Den na pa dio do. Iyo. Iyo. Bisa minta. Iyo, male ko semban nene' ko to anak kamasina to. La ku parokko nasa panombo, mara la kuan duru-duru te. Tole. Kiringan. Da pa le. Kupemenani, nai pa buda ka te baris te, parokko te'e. Tappo panganko dau ko. Tole, oh. Bangan, bangan. Aduh. Oh, aduh, nene' bolo' le. Iya. Pangan ni te. Iya. Panganki' sola nene' ela. Ba tu do batang reka. Oh. Aku mo to. Aku mo to. Namelo di mana boleh mungkin. Bai, bai. Bawa dia, bawa dia. Alam mo dia tu mate. Kurang ko dito. Masih bisa hidup. Buntu kapu' di te. Kapur dulu baru bako. Itu mi kapur nih. Ne', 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 ne'. Mana? Saya dulu. Tidak tasuk. Ada iya tasuk. Tidak ada tok-toknya. Rumah lihat. Tok-tok. Ini apa mau sama? Kalau masama ko yung aku dio. Oh, sama ko sumpu sikuna. Eh, buka-buka itu tutup anunna, jangan tutup nambe. Ah, buat dia ketawa, masa apa kan? Na bu, dengan nene' la mpangan ni. Apa ga' ina lo, nanda ga' bati' ina, ilu tondokan apa sila. Oh, lu sida muraan. Oh, dari na tonton rinding pale' ito, oh. Ni batik ina, lu tonton kan tahu, na pasti kita tanan ni, dia mantap, daan apa nama dia mah. Oh. Minyak tak yang. Hari ente lemo. Piro cengi ina lurako. Susi te. Mangka raka mangka pui. Dikapui dolo. Dikapui dolo male sussui. Kalau pisang bakomu, bungka pisang bakomu. Oh, oh. Lagi mo? Iya, balak mo. Iyo, kapangan ni to nenek. Iya, pasti kena makisul deh. Nah. Dana dia mengeluh. Sempat ngesongki. Isi daun si utama. Aku udah kau pulang sana ya. Oh, iya, pulang, pulang. Kita lepas tu sama siapa tu, eh? Oh iya, tanggal apa? Patanggalo nako. Iya, patanggalo. Patanggalo soalnya te. Mangka tambura sama ini. Pirapa intu dam siang? Oh, dua torro masing. Dua, ah. Dua torro masing. Ya, dua bongi, ya, budo masing anu. Dua bongi. Ya. Kalau dua bongi, da dua torro duka to tulanane anu. Nyawa tu marata to kena. Marata le. Tampakan le. Iyo, dikupas sambo. Inda nama karon to te. Anu. Ada inda nama karon to te. Inda. Do presen tae' anakna Yopi. Eh, sampai ya ya. Do pela dia. Do plensia. Oh, do plensia. Iya. Do plensia tae' anakna Yopi. Oh. Oh, seperti itu tuh. Ya, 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 apa lawan dulu? Nah, ya, pitu pura itu le. Iya. Tak ada bisa, pitu puri saya yang pakai pori. Apa? Alai kada tahu sama na Martina namanya. Iya. Oh, nama saya marah nama tu tu. Ah. Lama Martina. Tabollo, tabollo Martina. Nah, kita mati ni kalau. Susi da anu. Ya, dijaga itu. Tenda, anu. Pa'du. Eh, Pa'du. Eh, Pa'du. Masih anu, naik Pa'du. Mana? Asal dia la dolo. Tapi tinggi ni tak. Atau yo. Eh, dolo to mana dia? Pada tiro dolo tu. Nah. Aku sanga. Weh, Pa'du. Lelo. Mer Pa'duna. Apa ni sok? Ngere ya? Pitiro mora ka Pa'duna? Oh. Ika da saimo? Iya, bukan da saimo. Oh. Pada bang. Iya. Rapa. Dala segi ko. Nari passikola, kita mo passikola, tapi na saya passikola. Na, waktu te binilabi mo siyang, waktu. Iya. Magaya, magaya, magaya ka nun. Bar kayo. Dito sa bibig na ito. Oh, awas ko na. Oh, tenang ka, katupa, ah. Iya, ma. Oh. Iya. Roro le. Oh. Piororo. Dia berkata kepada. Lalu. Oh, mana? Nopo lo, na. Kapugang nito ano puturan pa kayo mo. Kapukuan na, kita ba ini? Ah. Kuda to, eh? Kasube. Kasube. Kapipe. Sariri ko kapipemu, ke denni pa'pamalean. Ngapa susi to? Apa kada pole kira? Akua sariri ko kapipemu, ke denni pa'pamalean. Oh. Jadi pa'pamaleta le. Iya. Bara kalusungan mindo. Ya, te, eh. Oh. Na Singapore na kalusungan kila. Na ma'kapipe ka kuy. Na kami sa nene. Kana mo to kapipe. Oh, iya. Bisa ART, bisa ART. Lebih mo puang sule tu. Pare bagi mo la ko na di mo. Oh. Ya to bibi untuk dia buda kapipena. No. Patanala kapipemi. Ke kubaluk korok kapipe lambana, kapipe masiang te kala di bengke pelen. Oh, ini namanya kapipe, guys. Iya, ini guys. Kapipe ini, guys. Kapipe. Jadi kalau bawa kapipe dikasih nasi. Iya. Jadi kalau datang di sini harus bawa kapipe supaya dikasih nasi. Iya. Oh, begitu kah? Kalau tidak ada kapipe ya tidak dikasih nasi. Iya, guys. Aduh. Kasih nasi tapi dibungkus kita. Nah, ini guys, mereka itu mantunu bai, guys. Tunu bai. Mantunu bai. Ada apa malah tak? Nenek ini ma'sulun api. Ini mai dulu. Mari nenek mai kita sau. Tuh, mai tuot. Supaya bersih. Oh, ini guys, sementara cewek-cewek ini sedang mempersiapkan nasi, guys. Nah, ini cewek-cewek dulu ini. Janda. Janda. Janda muda. Janda-janda muda. Janda muda. Nah, inilah proses pemotongan babi untuk dikurbankan kepada leluhur. Ya. Semua ujung-ujung daging. Na male ban leban masuk. Nah, dan ini ditaruh di bawah. Nah, sementara yang tadi Indah. Dibawa ke tempat persembahan. Nah, di sini ada tempat persembahan, guys. Nah. Aku dapat na. Sa kalangan de isi ora mina iba te. Oi, oto domi na. Ito, oh. Ada apa, ada apa? Balimba itu? Nah, iba to, sok kuning basok ini. Nah, itu sok kulo. Nah, itu tampak-tampaknya dibawa. Dibawa ke tempat persembahan. Ya, nama tu ada nama kami tadi. Boleh. Ya. Ya. Mana ka dulu? Guna kamera ni. Oke, kamu misi sok minggu marapu. Amo di pagarna mo ya, bete, dempa meren, kollong. Tampak lompo, tampak ate, tampak jantung. Walangana. Walang. Atena, lompona. Pamerrean na kollong baroko, ya kan. Itu pawa anak ka. Oh. Mintu' yo. Iya, yamo kandena to maundin di ta. Kamu undin di. Iya. Tae'na la mamatanna. Mamatanna manna na lambiran. Yamo tauna tae'na ri maundin dikua kande mendolo, nia tu maundin di sala, yake undiki' mamatanna miri tala lambiran. Apa uda omporei te nakua melo ke mamata kua. Tasi siapa ke? Apa ada berkaitan dengan keluarga bule? Barat anak yang penting saya kau. Oh, ini lempo ni. Apa lagi tak lah? Inilah daging untuk dipersembahkan. Kan tak jadi itu kan gitu. Deh. Woi, kok mau mentiri? Wala lagi pick up ani bang ke Michelle ya. Apa lah ta? Eh, ala lai tu yang eh to. Jadi biasa bang Ariel. Iya. Apa mau pasiro mani? Dia buka kollong ya. Kira mereka. Ini tolo ini kan api itu. Lama-lama. Iya, palalu to. Eh, pasi bos ko na to. Demo. Dapong pasi. Tampak ko. Kau bro, kapai bilo kulo pa patami te. Ano patama ne tama kulit. Eh, Nek Martina sanganna tala. Martina? Iya, tak. Wala ludia. Tak kita misa' ni. Dia te? Iya. Oh, wende re si Milona sa bule cewek, sekarang te cewek, cewek dulu ya? Eh, anu tu. Nda. Dorce te? Iya. Oh, Dorce. Empat Damaris. Oh, nasi makarta-karta la sisangan. Eh, iya to ada dua oh. Oh. Udah dikasih. Eh, Balince. Iya to ringki lan na luto. Oh, sa Lince. Iya. Oh, di sana dek Kriste eh. Inan den dek kan nomor apa na? Saya. Oh, iya. Saya nomor apa? Merto leben anina. Oh, indi lang. Patami ka patama. Kasi ni tita, den dikilalai daw. Iya, tak dikilala. Oh, iya. Oh. Tapi tas kua. Oh, lapi mo kami to. Oh. Indi, pala pala sila. Yo, iya. Bisa ia, le. Bisa, iya. Oh, naketawa mo kung Marta. Marta. Oh, ah. Si Marta kana. Saki dera ka dora penana. Oh, Erika. Erika satu kure suang ale. Oh. Wah. Tuwa mo tumpo ka dute. Oh, iya. Pada uli ni, tarima duka ba? Dau ri le. Iya. Dibagi-bagimo raka ya? Dibagi-bagimo. Syuting kan to. Oh, sama. Ya na, natakama na itu tukang syuting. Yan, ito tantira kan to. Ya, bagi kami, yo, berkatanna, ne, nene'. Oh, dibagi-bagi pole' le. Iya, dibalukan. Indi santai ade. Ade, ade. Lama ke sana. Kereta. Apa sayang? Dia mau bawa minde itu. Oh, tae' pa, tae' kira, tae' kira. Kalau. Palaki tela. Ah, tak ada buku ya. Tak ada buku sial. Ada. Ada kollongmo. Le. Iya, mo kollongmo to. Oi. Pasi bami tinde to. Alai to, orongna lamai. Dari kulo nali de padun. Tata, ada mo le. Kua sita sorde kon? Iya. Pasita uda na nuputa. Wala tayong karo. Ah! Oh, to dio mo. Pa tilalo pa. Bar ke kayo pan kenal. Sige, kita mo, sisikat mo. Sabi, puto kita to. Halo, sige. Indi, awal ai puturan sa malap.